Babu konying sikang 2020 lo. Corona lok sikang positive. Corona. Siapa? Siapa? Gíla mane Indian Idol lok gíla. Indian Idol lok gíla. Hello, Mising réngam appíng kumpa sudung, University Park kara sudung, aro ka sogapé ngo ngoluk Voice of Mising jikila gíkuné Ananta Milimé sopé gogliktung, bíngok kara sudung, aro ka appílokpé Voice of Mising winner, sé igurnam Voice of Mising sok winner, ngoluk Ananta Mili nom bím, Mising Ao channel sopé kumrík sudung. Takam Mising réngam kumrík sudung, aro ka ramyuka nom hi kumrík sudung. Aro ka no Voice of Mising jikila gídungku, so odok légangé asin asé líkdung. Thank you. Sémpé je milyo mabong, ngoluk Mising réngamé sé Voice of Mising sok jikiyar poné winner dé sékon émíla Ananta Milim na yampo ropé dutiyé. So odok légang sin asé líkdung. Dhanyabad. So dég agomém tatyé. Je nok Voice of Mising sok journey, aro ka nok porinam léna appíngém. So nok érang doyingém tatpopé, érang dé séko séko dun. Ngokké érang lé ngokké nané bí dung. Aro ka babu konying sikang 2020 lo. Corona lok sikang positive. Corona okko da. Acha, hospital lo ne ukum lo? Hospital lo sikang. Hospital lo sikang. AMC sikang Dibrugarh. AMC do. Aro ka nok porinam? Ngok porinam ngo post graduation itakbo. M.Com. M.Com porito? Okay, Ananta Mili bí M.Com poriné, okol porika? Ngo Dibrugarh University under porika distance. Distance lo porika. Silapathar porika. Silapathar porika. So, nitomko tatlapé, dég agomém luposué, Voice of Mising dég tani ajok kheli meli kang yumé do émna sin luman kodung, je okai kaném na, édém bulum sin luposué, so odok agoyapé nok nitomko tatpo. Aro ka sé guitar sé bí Anantok mannam sé guitar sém sin Mrinal Doley bík opínlok bím gift bitung, édé yumé do Mrinal Doley kaiké nitomkolok sin eta performance kika, édé bí best performer émna sé guitar sém bím gift pé bitung, sé Mrinal Doley kaiké photo dung, aro ka bík signature dung, so iralokké bím gift sém bitung, sé guitar sém, so kap matun, sé agom dém lupo dong. Sé agom dém tu ngo mobile magam lama, mane mépo badang ngo, ngo aro bahut lucky feel koru ngo. Ngom dé sém bitak, ngo dé sém pato. Sém ngo, ngok ba ma palat takku na masudu ngo. Acha. Ngok guru dé tu begai badai. Ngok guru patak ngok ba ma patakku na masu. Okay, édé yumé dok monam gan ngo. Ajok mo kali. Okay, aiyé. Mrinal Doley kaiké nitom dékki, mosa pola pa. Kalima nam pano ngom kayo, amiga sibilang tuldu peke. Malima nam pano ngom mayo, asinang kitilang kuldu peke. Ngo dano ino masino dung, yumde rode pe. No dano inu kayang bidung, ngokka kin mape. Siapa, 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 siapa atare. Wow. Thank you. Mrinal Doley kai bí jodi tatla tokko tatla dunggom sin. Ananta Mili nok guitar manna bí nitom modung. Aro ka Ananta, nok journey dém tatpopé, aro ka Voice of Mising dok doyingém lupé. Je údílokké nitom moir suton kapé sékoním gan moirton. Yeah. Ngo ajjolokké mane poribekh patukai. Ngolu ukum érang dona. Ngolu kakí, ngolu magbo, ngolu kai émpé ruli kam si dokkéna. Ngolu club ko dungai mane. Carbon Puli club émna na. Oiyem modagai appíng ngolu bai buluin modak. Ngolu agar ké bai dusin modak ngokké. Bulu botol dungai odo ngo ajjol dungai na. Ngo ajjol dudak do tu ngo taddagai abona bulu monam kídím. Bulu monam kídím tayir sudagai, kayir sudagai. Odokké ngo instrument ba mandagai ajjol dudak. Ajo dudak dobolang moir suka ngo. Bulu kolok moir suka. Ngoluk kai bulu kolok, ngoluk kaki bulu kolok na. Dobola moir suka, odok pasot dosin aku ngo kongguman ka tripul. Ampe udgamna dudang. Édéng ngo mapangai lamangai. Amda ko mane soki tayéng kolok ngom dosa barsa mogel man morangai stage lo na. Édémpé interest kang, odokké ngo mopé émna imangai baru, ngo momangai ajo odokké na. Kintu bai buluk monam kair sula, ngoluk kaki buluk moir namam tayir sula. Ngosin leng mokang ka mane. Ajong do na. Odokké bulu da aiyo dak, nokké dak épé aidak, no moti tokam na na. Na bulu kolong ngo moir sula mokin ka mane mopé na. To classical knowledge in do ajo. Classical ngo college life dí kika, 2011 no kika. 2011 dokké 4 bosor ki kikabon na. Classical. Odokké supak Voice of Mising. Voice of Mising Gogamukh bo no okkoila jikito. So kam mo surang Voice of Mising édém lusupo do, nok mépodam lusupo do. Aipé mépodang una. Voice of Mising winner pila aipé mépoda. Odokké mane mésutun mésumangan je winner piyé émna. Voice of Mising nam ngo winner émna direct mésumangai, first dokkébo. Kintu agín ajo confidence ko dunga bon na ngo aiyo molai pé émna na. Odokké, Okhomia bulum dekoi moda ngo, Hindi bulumsi moda. Kintu Mising dém ngo émpé competition no bulé dekoi mangai. Odokké Voice of Mising sém confident ekdom full mangom sin tau dungai, akésin na. Ngo kapé idaggom ag best performance dém ngo bilayé émna ngo mésuda gai. Mésudagai. Odokké no oko oko platform no nitom mogíton? Platform no ajo dokké competition no mane competition, botta bottan competition. Botta bottan competition no Guwahati moka, Rengoni. Rengoni. TV channel. Ha, ha, nom kapangtu nom promo video dé. Ha, ha. Odo moka, top 5 dé puitakai. Top 5 dé puitakai. Top 5 dé puigel finalist pika na. Finalist pika na. Bigela mane ngo winner winner latoma. Winner latoma. Top 5 do Rengoni do igela, tarpisot supak Voice of Mising sok winner pikang. Okay, so Voice of Mising juntu nok okkoi do program dém kapé, odok journey dém lukuto. Mane buluk juntu organization. Buluk journey dém ngo prothome Facebook lo patakai, buluk promo dém na. Odokké ngo phone number sim bitangatu bulu. Nama ngo phone ka. Ngo dok agot dokké baru toyar lungan na, oklai émpé audition saudition ki mulo ngo gíyé. Ngoluk Mising ésin édílo aina platform ko biyen. Na bulu ma lungai. Na Voice of Mising na ako advertise ko lendak pasot ngo odo gípé émna, odo mopé émna, ngo moir suka bonna agí. Agí moir su lungai ngo. Odokké audition dém bitonam select ka bonna. Mega audition dé Silapathar kangka. Mega audition dé select ka. Odokké gílangkula top 5 do select la. Acha, top 5 dok lupoto, top 5 do tu pasjon do pura aino aga boi. Pura. Édé aino majot do no winner kapé, odok experience dém lukuto. Odok experience dém aipé preparation dé, aipé hard dagai mane. Ngolum ganém bulu bitakai. Final round sin bulu ektang bitakai, Mrina Sarkar bulu bitakai. Odok ngolum one choice émna bitakai, modern dém na oinitom dém. Édé baru modern dém na oinitom dém ngolu agí selection suka. Odok bulu binam dém tu ngolu kinmangai, okone biso. Ekdin agot do binorak gan. Te we, pala ngolu moir suka bonna. Odok top 5 dok kídí dé tu gutte kídí ekdom bom aru. Aino gawa. Aino gawa. Kam basi basi na top 5 select. Lupakai lama mane, opolok sinai lupak lama. So, írang ka, Voice of Mising jikila gídung ko. Apun lurungai, séko séko Voice of Mising do katoma sin. Bangok video rin ayab langkana toma. So, supak lubi kupa, bím scooty ako bitung. Winner hisape odokké 20,000 ko cheque ém sin bika. So írang no, írang okko lupoto, írang okko dang nom. Aipé mépodak bulu, ngolu, o bulu, apuk kai bulu. Ngolu gutte dolung jaga mai mépodak aipé. Dolung jaga mai sin aipé support dang om na. Ngoluk dolung ngolu émpé gan mono majék kamatu. Ngo duna. Émpé sile kosin émpé interest ma émpé ni da. Gutte dolung é support dagbona émna ngo. Irang étu aipé mépora. Okay. So, aru nitom ako tatpolapa, aru doying dung, luposupé, oko ménnupé. Ngo Torawoti aiyoké. Torawoti aiyoké. Okay, aiya. Bogum selo Rongama oi koli de oi kamangola.Hey.Bogum silut rongama oi koli de oi kamangola. Asina se rongama mana moino kamangola. Acha biduna gari garsala de oi koya yalila. Asino duna rongki rongkila de oi siang siala. Sé Voice of Mising sé juntu igura gítung. Ajuk tu oro okko okko kaipé. Apungé ménam dém pima karon result bilak ta ajuk deri kam na taniyé bulum honde dun na Voice of Mising ajuk kheli meli ke ané na. To édém bulum mémapé karon igura je sémpé jeng ngolu ingapto. Voice of Mising émnam ngoluké reality show ako je émpé patila tarbi ngoluké dekko mépénam. Yampo ro kangkan itíl dulai. Aroké nok future dém ka mérang, journey dém. Ngok journey dém. Ha. Ngok journey dém ngo aipé bottépé kasudag. Ha. Ngo supak gísang modung émna mésudag. Voice of Mising sok winner dagém ngo okosin ma émna mésudag. Lédupésin ngo aipé bottépé gílídag, mane ngo Indian Idol lopé gílídag. Indian Idol lopé gílídag ngo. Perform ek nam ngo ako gílídag mane ngo. Aipé mépo nammé bí Indian Idol lopé mépola dung bí, okkoisém, so nom bulu mésina selekdung, ngoluk Mising rang amma karon nom Voice of Mising émna jikai tagung supak. Yampo ropé ngoluk Mising Idol dém pínna botté botté nom stage lo kalída karon nom bulu gutei ngoluk kédéko judge dusin. Judge sin nom select gela ngoluk Mising Artist Association nom select la métung je Voice of Mising sing ké dutak sok Ananta Mili émna. So yampo ropé aru sé nitom journey sém bomyarto. Aruké sakori takori okomé lídang ito. Kintu nitom dém pésin motíl dula da. Aruké nitom aru ako tatpa, anu nitom ako. Anu nitom ako. Iya. Oiyanga, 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 leko leko ngo mami kin mapa, ame ka mapa, kapila kapila riksuman riksuman, oiyanga, oiyanga. Kamapa, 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 dumlo kamangpa, siyapa, siyapa. Duken geren na duyoka, duksu durula duyokno, kasuk karuksula duyoka, lasula rula duyokno. Ah, oyanga, ah, oyanga, kamapa, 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 dumlo, kamapa, siyapa, siyapa. Sir, gan sém aipé, nitom sém ngo aipé mébodak. Aru métu nulin tatna aipé mébo aipé. Aru Ananta ké bhobiso arupé mane ngo lutum so luyé bonné, je Ananta ké bhobiso angrupé ngoluké Voice of Mising ipur na da. Aipé tatpodak, gomuk sokké dom ako dung. Juntu tatponé gomuk ako dupé lagidang édé dung. Aroké no classical sin ikisutung. Aru ikisuto aiyopé. Aroké yampo ro no bottéruné singer pé ngoluk Mising ara sokké ngolu léngkansulídak, Ananta Mili bí ngoluké airuné nitom mojoné ngoluké singer, nitom tuli émna yampo ropé ngolu lula dokupé. So aiyopé no moisuto aroké nok yampo roké aapéné adídok légangé asinsé lékdung. Okommé idang aiyopé ito. Aroké édé tanim sin sogéké ngo asinsé lékdung. Gílatomang yampo ro gíkupé supak, gorome gorome, gupé gupé, gupé gupé interview sém lapé émna ngo bím gogluktung, karon Voice of Mising jikinam loge loge apungé kalíyeku. Aroké ngo lutung asin je ngo Voice of Mising séko bí jikiyé sin winner démé interview langkupé émna asin ko ménam ko dungai. Édé ménam dém silo pur dungku. Aroké nolu lubikito je Ananta Mili bí Voice of Mising sém pala nolu kapé médun. Aroké, aru nitom ako, last nitom ako tatpé, aroké yumé idubo. Last nitom ako tatpé. No Indian Idol gíyé émna luto. Hindi ko tatkílapé, bí voice sodi ko Hindi tatpé raksin. Ai, ai. तेरी मेरी गल्लाएं होगी मशहूर, करना कभी तू मुझे नजरों से दूर। किथे चलिए तू, किथे चलिए तू, किथे चलिए। जाणदा ए दिल ये तू जाणदी ए तू, तेरे बिना मैं ना रहूं, मेरे बिना तू। किथे चलिए तू, किथे चलिए तू, किथे चलिए। काटूं कैसे रातां ओ सांवरे, जिया नहीं जाता सुन बावरे, के रातां लंबिया लंबिया रे, कटे तेरे संगिया संगिया रे, के रातां लंबिया लंबिया रे, कटे तेरे संगिया संगिया रे। Aro ajo kora. Tatporo, aro ajo kora.